اتھا ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت گاؤں ملیا اساں کی، جس نا ناں ہے جی ڈھوک بانڈی، یعنی کہ سونے والی کار والیاں نا گراں۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، بہت ہی خوبصورت گراں۔ اتھا اساں پچھلے سال، اس تو پچھلے سال ویڈیو بنائی سی ہے سونے نی کار نی۔ ساری ویڈیو وائرل ہوئی ہے، تو اس تو بعد کار بھی بکی گیا، کار لبھی نہیں اساں کی کدھر گئی ہے۔ اتھا تساں کی یو کے والیاں نی کوٹھیاں نظر آئی رہیاں ہوسن، اور ایک سو ایک خوبصورت کوٹھی نظر آئی رہی ہوسی ہے، اور اے ساریاں کوٹھیاں پہاڑاں نے بیچ وچ ہیاں۔ او ڈڈیال والی، اے تساں چیک کرو جی ڈڈیال، جیڑے آخنے سن نا کہ ڈڈیال کوئی قدرتی حسن نہیں ہے۔ او جس لے اس ویڈیو تکسن نا، او یقین بھی نہیں کرن کہ واقعی ڈڈیال ہے جی۔ ڈڈیال والی عوام واسطے بہت ہی بڑی خوشخبری ہے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت پھر حاضر ہاں جی اک نویں ویڈیو کنی تے۔ موٹر سائیکل اساں بیٹھے آں تے اے اساں کی کنی ہے ڈڈیال نی جانب، تے اس ویلے اساں پہنچے آں جی تروٹا، ڈھوک گورا۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، تروٹے والیاں نے بنگلے، بہت ہی خوبصورت پیارے بنگلے جی۔ نال ہی بازار ہے تے نال ہی گراں آ، ملا جلا رجحان ہے اتھے۔ تے اے تے ہے بازار، ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی بازار نیاں رونقاں وی۔ میں کیا ہی بات ہے جی بازار نی۔ اس جگہ نا تے بریکاں لگی جانیاں، کیاں کہ اتھا بنی گئے جمپ۔ تے اتھوں آرام سکون نال لنگھنا پینا ہے، تکی سنی تے لنگھنا پینا ہے۔ بازار نیاں تساں رونقاں چیک کرو، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ سارے اس ویلے بزی ہے، صحیح۔ عوام آئی رہی ہے، جائی رہی ہے۔ ماشاءاللہ، چیک کرو جی بکریاں والے بنگلے۔ اے کیا ہی بات ہے جی۔ اتھا تساں تکے تروٹے والے بنگلے، اتھا ہی نال بٹری والے آنے۔ ایک سو ایک خوبصورت بنگلہ اتھا موجود ہے۔ جتھا تساں گراں چیک کیتا، اتھا ہی تساں بازار بھی چیک کرو ہے۔ کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے بازار نی، میں گڈ ہو گیا جی، بہت ہی زیادہ رش ہے جی، بہت ہی زیادہ رش ہے بازار وچ۔ اتھا بندے کیا، اتھا گائیاں بھی آئی ہوئیاں شاپنگ کرنے واسطے۔ اے گاں بہن گئی آ روڈے وچ۔ اے کچھ نہ کچھ کارا کرسی ہے۔ اے پار عثمانی سپر سٹور، تا اتھا بھی بہت ہی زیادہ رش ہے۔ عوام جڑی اچھنی نا، او اتھے اچھی رکنی ہے، تا شاپنگ اتھے ہی کرنی ہے۔ بازار چو اساں نکلی تا آئی گئے ہاں جی امیراں نے گرائیں وچ۔ اور خوبصورت خوبصورت کہار جی، کوٹھے چواڑے۔ ظاہر ہے امیراں نے گرائیں وچ آئے ہوئے ہاں۔ تا اے اجے تک خوبصورت خوبصورت چواڑے تے اتھا اساں کی ملسن نہیں ہے۔ جتنے خوبصورت اتھا چواڑے نا گراں ہے نا، اس تو کہیں خوبصورت اتھا اے روڈ ہے۔ نہ صرف ادھر روڈ ہے، بلکہ تساں پورے علاقے ایریے پھری چھوڑو نا تاں تساں کی اتھا ایک سو ایک خوبصورت روڈ ملسی ہے اور ایک سو ایک خوبصورت چواڑا ملسی ہے۔ تا باقی اساں آئے ہاں نواباں نے گرائیں وچ، نواباں نے کہار وچ۔ نواب تاں ستے ہوسن، انہاں کی بھی جگانا پیسی ہے، کیونکہ او اٹھنے شامی 6 بجے۔ اے اٹھنے نا ٹائم ہویا، چیک کرنے اٹھے ہوئے یا کونی۔ اگر اٹھے ہوئے نہ ہوئے نا تو جگانا پیسی ہے انہاں کی۔ بڑا اوکھا جہا نواباں کی جگایا، ٹھک ٹھک کری تا، ٹھک ٹھک کری تا۔ نواب ہور نہائی دھوئی تا، فیشل کری تا، سرخی پاؤڈر لائی تا باہر نکلتے۔ اساں سا تے کرنا ہونا ہے۔ گھنٹہ لائی تا۔ ہاں، ظاہر۔ اسا نہ کریا کرو، جس بندے کی ٹائم دینے ہونے 5 بجے نا، 5 بجے باہر نکلیا کرو، 6 بجے نہ نکلیا کرو۔ 5 بجے؟ ہاں ہاں۔ 5 بجے تے 40 منٹ ہوئی گئے سر۔ اجا وی 20 منٹ ہے سائیں ٹائم، 20 منٹ اساں پہلو آئی گئے ہاں، ہاں۔ تساں 5 بجے نا آخیا وا، پورے 5 بجے۔ میں آخیا وا؟ میں تساں کی آخیا سا؟ تو خیری اتھا اچھنے نی ٹائم بھی لگنا نا۔ نہیں، ایڈا ٹائم، تساں 4:30 نکلی اچھو نا۔ ذرا بندہ کلپ بنانا اچھنا ہے، راہ کوئی ملی جانا، بندہ کھلی جانا ہے۔ گپاں کرنا مارنے آئے ہو۔ اور؟ الحمدللہ زبردست۔ اج کدھر تیاری ہے؟ اے اج جلنے سارے بروٹیاں، سنیا سے کوئی نواں بائی پاس بننا، تکنے آں۔ بارش راتیں بہوں ہوئی سی، جے چکڑ کانڈا آیا، چلو جڑا وی ہویا محلے گراں جڑے جڑے راہ چ سن نا، او چکا جڑا سا۔ کوئی شغل میلا تکساں، جڑا کوئی لٹر پٹر آئے، پرانیاں یاداں ایک تازہ کرساں 2-3 سال پہلے۔ ویسے بائی پاس روڈ پتہ نہیں کدوں نی بننی پئی۔ تساں تک خبر ہن پہنچی اے۔ راتی لبھی خبر۔ چلو لبھی گیا، ٹائم نال لبھی گیا۔ شکر لبھی گیا۔ سائیکل پہ تے اساں اپنا سفر شروع کیتا۔ تے اس ویلے اساں آئی گئے آں جی بروٹیاں روڈے۔ سان بروٹیاں۔ اے بارش نا کمال تساں چیک کری گنو ہے جی۔ ہاں، یار، مزہ جنگل۔ باقی اے دیسی ماحول، ہوئے، ہوئے، ہوئے۔ اور اے روڈ جانی ہے جی اگے بروٹیاں گرائیں وچ۔ تے راستے وچ تساں کی قبرستان نظر آئی رہیا ہوسی ہے، ماشاءاللہ بہت ہی پیارا اور خوبصورت قبرستان ہے۔ دعا ہی ہے ساری اس قبرستان وچ جتنے مدفون ہیں، اللہ تعالیٰ انہاں نی مغفرت فرمائے، انہاں نا اگلا جہاں چنگا کرے، روز قیامت اس سمیں شفاعت نصیب فرمائے۔ آمین، آمین۔ جیاں روڈے پری اساں اگے آئے آں، اتھا ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت گاؤں ملیا اساں کی، جس نا ناں ہے جی ڈھوک بانڈی، یعنی کہ سونے والی کار والیاں نا گراں۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، بہت ہی خوبصورت گراں۔ اے وی ایک رٹے نی ڈھوک ہے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیاری ڈھوک ہے۔ اتھا تساں بنگلے چیک کری سکنے ہو، ماشاءاللہ بہت ہی پیارے اور خوبصورت بنگلے۔ خاص کری تے اے پاس تساں کی بنگلہ نظر آئی رہیا ہوسی ہے، چاچا فاضل ہونا تے فیصل بھائی ہونا۔ اتھا اساں پچھلے سال، اس تو پچھلے سال ویڈیو بنائی سی ہے، سونے نی کار نی۔ اے ویڈیو وائرل ہوئی ہے تو اس تو بعد کار بھی بکی گیا، کار لبھی نہیں اساں کی کدھر گئی ہے۔ او اتنی وائرل ہوئی گئی نا تو کار ہی بکی گیا کہ انہوں بھائی گئی کتھا ہے، پتہ ہی کونی اساں کی۔ اگے میں بائی رہیاں کہ اس گرائیں نی اساں ویڈیو بنائی سی، بالکل، سونے نی کار کی، سونے کی کار والوں کا گاؤں بانڈی۔ ہاں، تو ماشاءاللہ کافی سارے بھیناں بھرا جناب لائک کیتا سا ویڈیو کی، تو ویڈیو بہوں وائرل ہوئی سی، یعنی کہ ہاف ملین گئی سی۔ آلموسٹ۔ آلموسٹ، پھر ظاہر ہی گل ہے، عوام بے تاب سی کہ گڈی اساں کننا۔ ہن چلو جس وی کندی اللہ تعالیٰ اس نے نصیب وچ کرن۔ تے اتھاں نے کافی سارے ماشاءاللہ فیملیاں جی اساں کی تکنیاں، انہاں کی اللہ خوش رکھن جناب۔ تاں ہن اگے مزید وی جلنے پئے آں، اک اساں نی انمول چیز ہیرا جڑا بہوں قیمتی آ۔ چاچا۔ چاچا۔ چاچا جہانگیر۔ چاچا جہانگیر صاحب۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو، رونقاں لگیاں ہوئیاں۔ پاپے سارے آئی رہے۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی پاپا، ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے بھائی صاحب؟ جائی رہے ہو شہر نی طرف؟ گرمی تے نہیں؟ پنڈ سے شہر۔ دوست نی شادی پر جائی رہے آں جی۔ دوست نی شادی پر؟ بقاعدہ انکاں چیک کرو۔ ہائے، پورے ماحول، مچھاں چیک۔ ہائے، ہائے۔ چمکے ہوئے نا۔ کیا بندہ تیاری کرنا ہونا سی سویلے، اج کل بندہ تیاری کرنا ہے شامی۔ مہندی ہوسی نا۔ شامی سجا دوست مہندی ہے نا، مہندی۔ کھانے شامی، اج کل شادیاں ہونیاں نا، سدیا وی شامی ہے۔ لو جی، اساں اگلی روڈا پر آئی گئے ہاں۔ جائی رہے ہاں اساں بروٹیاں نی جانب۔ چاچا ہوراں نا اساں انتظار کیتا، چاچا ہوری آئی گئے، بیک سائیڈ پر آئی رہے۔ تاں ہن چاچا ہوراں نال ہی اساں جانے پئے ہاں، اساں اگے بروٹیاں۔ ادھر فل دیسی ماحول ہے، جنگل ہی ہے نرا۔ ہائے، ہائے، ہائے۔ سارے سنگھ۔ کوئی ڈر لگی رہیا کہ شیر وغیرہ نہ نکلی اچھے۔ نہ، ڈر نہیں۔ ادھر عثمان جانا، ویسے شیر وی نسی جانے۔ بوٹے سکی جانے۔ بوٹے سکی جانے، ہائے، تاں شیر اتھا کتھا کھلسی ہے۔ اے بڑے خطرناک موڑ ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، یو کے آلیاں نی کوٹھی، تے نال ہی نیچے ہے ڈیرہ۔ واہ جی واہ، میں کیا ہی بات ہے جی۔ اے ڈیرہ ہے جی نیچے۔ اے غیر آباد ہویا تے باقی او باہر نکے کھیلی رہے والی بال۔ اساں آئی گئے ہاں بروٹیاں۔ اے نیچے تساں چیک کرو، اے بروٹیاں آلا کس، اوئے ہوئے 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 ہوئے، گراں اپر ہے۔ تے نیچے کس ہے، اے مڑی اساں چڑھائی اپر چڑھساں۔ نیچے اتھے بہت ہی تاریخی کھوہ ہے، او دا نیچے۔ گرائیں نا ویو تساں چیک کیتا ہے، او سارا تے اپر ہے۔ اے بہت ہی پرانا اور قدیم کھوہ ہے، اے ہن کتنے سو سال پرانا ہے، ہن ظاہر ہے اتھا نا بندہ سہی ملسی ہے تے اوہ بائی سکنا ہے، پر کھوہ بہت ہی زیادہ پرانا ہے۔ اے جا کھوہ بنتا ہویا نا، اے بٹیاں نا بنتا ہویا۔ تے نال ہی ادا ہن نیچوں جائی رہیا کس، تے کس وی بہت ہی بڑا ہے۔ خاص کری تے جدوں بارشاں ہونیاں، ادوں اے کس صحیح چڑھیا ہونا ہے۔ تے باقی تساں تکو نا عوام کسے آئی رہی ہے مشکلاں نال، کیونکہ اتھے عوام نیاں بریکاں کون لگنیاں، تے بریکاں جڑیاں لگنیاں نا، او بہت ہی اوکھیاں لگنیاں۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اے تساں تکو ہے ساڑے چاچا ہوری اتھوں کسے چڑھسن۔ پہلا گیئر انہاں لایا تاں ہن چھکو چھکو جائی رہے، ریس انہاں فل دتی ہے تاں فیر وی بڑا اوکھا موٹر سائیکل جائی رہیا۔ تاں باقی او پار وی بیک سائیڈ تساں تکو ہے، ماشاءاللہ پیارا اور خوبصورت بنگلہ یو کے آلیاں نا۔ میں کیا ہی بات ہے جی، یو کے آلیاں نے بنگلیاں نی۔ میں گڈ ہوئی گیا جی، تاں لو یو ہوئی گیا۔ اے پانی ادھروں ادھر آئی رہیا۔ تاں ادھروں ہی گزری رہیا تاں پتہ نہیں کدھر جائی رہیا۔ ہاں، اسی اگے جائی رہیا جہلم وچ ہی۔ اے نیچا جیہڑا جنگل ہے نا، بہت ہی خطرناک ہے جی، بہت ہی خطرناک ہے۔ اگے اساں موٹر سائیکل تکیا، بڑا مشکلاں نال اپر گیا آ۔ پر پاپا تساں ساڑے چیک کرو نا، دوڑو دوڑ اپروں نیچے آئی رہے، کیونکہ اتھے بریکاں لگنیاں کونیاں تاں بندہ جیہڑا اچھنا نا، نسو نس اچھنا آ۔ اے پاپا ساڑے واک کری رہے، اپنے آپ کی گالی رہے، وزن گھٹ کری رہے۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ہاں جی، ہور سناؤ؟ اپنے آپ کی گالی رہے۔ گالی رہے آں جی۔ کتنا کو روز گالنے ہو؟ اک ریکارڈ ہے، میں تے فیضان گلے کدے گھٹ ہی آں۔ تے میں دوستاں کے دلا گالاں نہیں گلاں اے لا۔ اسی نہ رکھو نا۔ اے نہیں نا، اے ویڈیو بنانا زیادہ تر۔ ویڈیو ٹنیاں پھنیاں بنانا، پتہ لگا ہے سی۔ اے ٹرا ہے، تے گلی جاسی نا۔ روز کتنا ٹرنے ہو؟ روز گھنٹہ، 1 گھنٹہ۔ گھنٹہ؟ گھنٹہ۔ سفر مطلب میلاں وچ شیلاں وچ کونی ہے؟ اے ہن تکنا کتھوں شروع کرنے ہو، کتھاں تک جانے ہو؟ موہڑہ ملال تو شروع ہونے۔ موہڑہ ملال سوں بروٹیاں تک؟ نہ، ایتھے ہی سنا فی الحال۔ اے چڑھائی چڑھیا کرو نا۔ چڑھائی اگے چڑھساں نا شاید۔ اے نکلن جوڑا موسم گرمی لا تھوڑا جا۔ اچھا، سردیاں وچ۔ تساں کیا آکھنا، ماں گش پے جا کدھر مارے پاپا نہ، بوتل کول رکھیا کرو، بوتل کول رکھیا کرو۔ تے کھوہ وی نیچے آیا، بوتل بندہ پانی وی بھری کرنا ہے۔ تے باقی اساں دوبارہ بہنے آں موٹر سائیکل۔ کک مروانے آں چاچے ہوراں کی، کہ جانی لے، چاچا ہی ہے ساڑے۔ چاچا جانی لے بندے صحیح آ، کک ماری دیو نکے کی۔ میں عثمان کی۔ ہاں ہاں۔ تے میں کک ماری، تس نے موٹر سائیکل اتنا بدلا۔ ترٹی نہ جائے۔ چڑھائی چڑھی تے اساں اپر آئے جی، ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی۔ بروٹیاں والیاں نے بنگلے، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ ادھر تساں چیک کرو جی۔ میرا گڈ ہو گیا جی، کیا ہی مسجد ہے اور کیا ہی گھر ہے جی، بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ اے نال بن تساں بنگلے چیک کرو جی۔ بابا دانو، پرانی قبر سی ہے۔ اے روڈ اگے بنی رہی ہے۔ اتھوں روڈ اگے گھراں وچ جائی رہی ہے، تے اے نیچے مڑی ٹہنی پئی ہے، بند بدھا نے، کیونکہ بارشاں نے دھیاڑے وچ مٹی کافی اتھوں پھننی ہے، نیچے اچھنی ہے۔ بہت ہی خوبصورت بنگلے اور پیارا ویو۔ اتھا تساں کی یو کے آلیاں نیاں کوٹھیاں نظر آئی رہیاں ہوسن، اور اک سو اک خوبصورت کوٹھی نظر آئی رہی ہوسی ہے، اور اے ساریاں کوٹھیاں پہاڑاں نے بیچ وچ ہیاں۔ میں نے کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے انہاں کوٹھیاں نی۔ اور یو کے آلیاں نی کوٹھیاں۔ اک سو اک پیاری اتھا تساں کی کوٹھی نظر آئی رہی ہوسی ہے جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، میں نے کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ او پار جو تساں کی علاقہ نظر آئی رہیا نا، او ہے سرکھی۔ سرکھی چک۔ چک۔ ادھر اچھنا پتہ لگنا واقعی ڈڈیال چ کوئی پہاڑ وی ہے۔ تو ویسے سارا میدانی علاقہ ہی ہے۔ اتھوں اساں کہننے آں جی مڑی تے سٹارٹ، جلنے آں اگے۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو، نال ہی روڈاں نا شوڈاں نا کم ہی ہوئی رہیا، مشین وغیرہ وی آئی ہے، سامان وغیرہ وی آیا، تے نال ہی ہے قبرستان۔ بہت ہی خوبصورت اور پیارا قبرستان ہے ماشاءاللہ۔ اساں نی دعا ہے اس قبرستان جتنے مدفون ہیں، اللہ تعالیٰ انہاں نی مغفرت فرمائے، انہاں نا اگلا جہان چنگا کرے، روز قیامت اس حصے میں شفاعت نصیب فرمائے، آمین۔ باقی ہے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی گراں اور اتھاں نیاں روڈاں، ماشاءاللہ پیاریاں روڈاں ہیں جی۔ یادگار ڈیرہ۔ اے تساں چیک کرو جی، چوارے کوٹھیاں، اتھا تے چوک بنتا ہویا۔ اے روڈ جائی رہی ہے اگے نیچے۔ اساں لاسٹ ٹائم جڑے آئے ساں، او اتھا تک آئے ساں، اس تو اگے کون گئے ساں۔ جنوں اساں اگے جائی رہے آں، چیک کرنے اگے، اگے اس نے کیا ہے۔ مالے تھوڑے جیہے اگے جاؤ نا، جنگل اچھنا ہے، پاپا ہی بڑی ملے سن ماڑے ہلے اساں کی۔ ماشاءاللہ، میں کیا ہی بات ہے جی، بروٹیاں نی اس جانب۔ کیونکہ عثمان ہو تکنی ہے بائی پاس روڈ، اس نئیں اساں جلے آں بائی پاس روڈ ہے۔ اے عوام تساں چیک کرو نا، آئی رہی ہے۔ فل دیسی ماحول۔ ہائے، ہائے، ہائے۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، کوٹھیاں، چوارے، اور نال تساں چیک کرو جی، ویو۔ ہائے، ہائے، ہائے۔ اوئے، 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 بلا، بلا، بلا۔ گڈ ہو گیا، جو پار چٹی بھی لگی ہوئی ہے، کھوہ بھی ہے، او پہ راہ کدھر جانا ہے۔ ہن بائی پاس اساں کتھا لبھسی؟ اگے پھر آئی گیا ڈبل روڈ۔ سجا جانا۔ جاسی مال دے کھبے ہی۔ کیا آخنے اوس؟ کیونکہ کس ایہہ ہی ہے، ایہہ اگے سفیدے ہی ہے، مڑی گھر ہی جانے اساں۔ چلو تکنے یار۔ عثمان اور اساں کی باڑی آندا گرائیں وچ۔ اک پاسے گراں تے دوسرے پاسے سفیدیاں نے بوٹے۔ تے سین نے جڑے آئے نا، او اپنے ہی ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ ماشاءاللہ۔ میں کیا ہی بات ہے جی۔ گرائیں نی، محلے نی۔ پرسکون ماحول ہے۔ کوئی شور شرابہ نہیں۔ جان دیو، جان دیو۔ بہت ہی پیاری کوٹھی ہے۔ کسی کی میں بیا ہوئی ہے، جان دے کسے والی سائیڈ، بجنا تو ہے ہی نہیں نا، کرنا اپنی ہے۔ میں اپر جلا سی۔ اپر گئے ہو نا؟ آنے گھر آئی گئے ہو نا؟ چچڑ۔ جلو مڑی تو ادھرے، جدھروں آئے ہاں۔ اے کہ واپسی پر گرائیں محلے نا ویو تا وچھنا پیا۔ ہاں، چلو، بھینا بھرا اے تے تکسن نا۔ خوش تا ہوسن نا۔ خوش۔ عثمان بھی دسیا تا ہے۔ ہاں، دسیا تا ہے۔ کافی عرصے بعد۔ آفٹر اے لانگ ٹائم۔ پکی روڈ ہے، اساں چلے نیچے آیا۔ آف روڈ آئی گیا۔ آف روڈ۔ آف روڈ۔ یعنی کہ کچی پکی خسرا پٹا ہے۔ اتھا ٹائر پنچر ہو جائے، راستے لگا کر کے۔ اتھا دکان کھلانا، بندے ستسنگ فون مارے۔ اتھا بندہ آئی رہیا جنگلے وچ۔ یہ بائی پاس بنی رہیا۔ ہاں، آئی گیا، بالکل، کم جاری ہے جناب۔ گرائیں وچوں نکلی تے جاتی ہے۔ گراں وچوں واقعی کتا آرام نال جلے، جاسی۔ موٹر سائیکل سلپ نہ ہوئی جائے۔ سلپ نہ ہوئی جائے۔ چلو، جتھا جی جلنے آں نا، تکنے آں نا کہ کیا سین آ۔ اے مالے جی، اس رکھیو نکلاں۔ ہاں، سرکھیت ہوئے جناب۔ ماشاءاللہ، تکو نا۔ آج بھینا بھرا کی نویں اگے چیز دسنے پے نا۔ اساں نے منسٹر ڈڈیال نے چوہدری اظہر صادق صاحب نی قیادت وچ جناب بائی پاس انشاءاللہ جاری آ، تے بلے بلے جناب زیر تعمیر ہے، تے انشاءاللہ بنی جاسی عنقریب۔ تکو کہ کیا صورت حال ہے۔ کیا نے چورا جی ملسی ہے؟ اے نہیں، اے نا۔ ہاں، ہاں۔ ہاں، ادھروں اس نے سائیڈ چورا ملسی تے ادھروں جناب، تے دعا پھاگلیاں۔ پھاگلیاں، سرکی۔ ہاں، سرکی۔ روڈ تا تساں چیک کیتی ہے جی۔ نال نیچرل بیوٹی تساں چیک کرو جی، ماشاءاللہ، پہاڑ تساں چیک کرو، جدوں بارشاں ہوسن نا، اس سائیڈاں پانی جا گزرسی نا، اس جا ویو سی نا، او بھی اپنا ہوسی ہے۔ اے بن جے نالے کس تساں نظر آئی رہے نا، اے بھرے ہوئے ہوسن پانیاں نال۔ او تساں چیک کرو جی، پانی جائی رہیا، اجا بارش ہوئی کونی ہے، جدوں بارش ہوئی نا، تے اتھا ویو اپنا ہی ہوسی ہے۔ میں نا، کیا ہی بات ہے جی، اوئے ہوئے ہوئے، ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ سفر ہویا ادھر اساں۔ پہلی دفعہ ہویا؟ پہلی دفعہ، پہلی دفعہ۔ اگے کتنا سو ہے؟ فرسٹ لائف۔ او پاس تو کون پتہ لگنا روڈ ہے، پر روڈ نہیں ہے، مالی تو پانی جانا ہے گزری تے۔ کیا اساں لائی ہے بریک، کیا گئے گیا چکڑ۔ تے نیچے ویو تساں چیک کرو جی، ماشاءاللہ۔ ایک کس گزری رہیا، راتی بارش ہوئی سی آ، تے اس نال پانی گزری تے جائی رہیا سی۔ بارش ہویا وا، 24 گھنٹے ہوئی گئے۔ بارش نہیں ہوئی ہے۔ تے جدوں تازی تازی بارش ہوئی ہے، تے اتھا تساں سوچی کنو ہے، کہ کیا صورت حال ہوسی ہے۔ تے اتھا تکی نا پتہ ہی آ لگنا کہ بندہ آئی گیا کشمیر۔ اے کوئی کشمیر نہیں آ، اے سارا اپنا ڈڈیال ہے، بروٹیاں نا علاقہ آ۔ تے روڈ ہے جی اپنی بائی پاس بروٹیاں والی روڈ۔ اے اجا زیر تعمیر ہے، تیار ہوئی رہی ہے روڈ۔ جدوں اے تیار ہوئی نا تے ماشاءاللہ اتھا اس علاقے نا ویو اپنا ہی ہوسی ہے۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، پہاڑاں نی اتھا اینا کتنی کٹنگ کیتی ہے، تے پھر جائی تے اینا اتھوں روڈ کڈی ہے۔ اساں اس علاقے وچ فرسٹ ٹائم ویو ہے۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی۔ اے قدرتی حسن نال مالا مال علاقہ ہے۔ اساں تاں آنے اساں پہاڑ جڑے آئے نا صرف کوٹلی وچ، اے اتھا ڈڈیال وچ وی آئے نے، تساں چیک کری کنو جی۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے جی۔ بہت ہی تیز سپیڈ نال پانی جائی رہیا اور اس پانی نا آواز اتھا تک آئی رہیا۔ اے اساں اگر کول جانا تے اساں کی رار پار وی نہ ہون دیا۔ تے عثمان آنا ڈڈو وی نکلی آیا۔ ماڑی ڈائریکٹ نظر جیڑی پئی نا عثمان پری پئی ہے۔ ڈڈو ہی آئی اسی نظر آیا۔ باقی سا چاچا پچھا کوئی رہ گیا۔ سا چاچا اچھا، پھر اساں کوئی اگے نکلنا ہے جی۔ او ڈڈیال والی اے تساں چیک جی ڈڈیال۔ جیڑے آخنے سن نا کہ ڈڈیال کوئی قدرتی حسن نہیں ہے۔ او تساں چیک کری کنو کہ ڈڈیال وچ بھی کوئی خوبصورتی ہے آ۔ او جسا اس ویڈیو تکسن نا، او یقین بھی نہیں کرن کہ اے واقعی ڈڈیال ہے جی۔ تے ماڑی اس گلا ہی منو ہے کہ اے واقعی ڈڈیال نے، کوئی اور علاقہ نہیں نے۔ او اساں کٹی پہاڑی چوں نکلی تے اگے آئے آں۔ اگے راستے ہی بنتا ہویا جی پل۔ اے نے پل اجا زیر تعمیر ہے، اجا روڈ تیار کونی ہوئی ہے۔ تے باقی نیچا جلنے آں۔ تساں چیک کرانے آں جی بنا نے سین۔ کیونکہ خوبصورت جڑے سین آئے نا، تکنے والے سین جڑے آئے نا، او نیچے ہی ہے۔ چاچا تو اور عثمان چلے گئے نیچے۔ تے باقی او دکھنے پار پل، اس جڑے پلر دتے گئے نا، او چھ ست دتے گئے۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت سین ہے جی۔ اے ڈڈیال نی نویں بائی پاس روڈ ہے، تساں چیک کری کنو۔ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، بہت ہی پیاری خوبصورت روڈ بنی رہی ہے۔ سرکھی سوں چوڑے تک اے بائی پاس روڈ بنی رہی ہے۔ ڈڈیال آلی عوام واسطے بہت ہی بڑی خوشخبری ہے کہ اے بائی پاس روڈ بہت ہی جلد تیار ہوئی رہی ہے۔ باقی اساں کی ویو چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت پیارا ویو ہے جی۔ اس ویلے اساں آلموسٹ اس پلا نے نیچے آئی چکے ہاں۔ اس نے نیچے دتیاں گیاں دیواراں، تے دیواراں جیہڑیاں دتیاں گیاں نا، او چھ سو ست دتیاں گیاں۔ تے اتھوں نیچوں پانی گزری رہیا، کیونکہ اے بہت ہی بڑا کس ہے۔ جدوں بارش ہونی نا، اتھا بہت ہی زیادہ پانی ہونا ہے۔ اج اساں چیک کری رہے ہیں، تھوڑا بہت پانی آیا کہ راتی بارش ہوئی سی۔ اور اس پلا نی ہائٹ بھی بہت ہی زیادہ ہے، کم سے کم 20 فٹ ہوسی ہے۔ اے اساں اس نی اونچائی چیک کری کنو، کتنی زیادہ ہے۔ نیچے آیا نا تو آواز صحیح دیواراں نال بجنی ہے۔ پانی کتنا زیادہ کھلتا ہے، اتھا ساری ڈونگھی جگہ ہے۔ اور اے نیچے ساں سین چیک کرو ہے۔ میں نا جی کمال نے سین ہے جی، کمال نے سین ہے۔ جدوں تازی تازی بارش ہوئی ہے نا، اتھے جے سین ہونے نا، او اپنے ہی ہونے جی۔ اوئے ہوئے ہوئے، میں نا مست سین ہے جی، کمال نے سین ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے، کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے یار، سوچا کرو نا جی۔ ڈڈو ہی چھالاں ماری تے اپر آئی رہے جی۔ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، میں نا کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ کتنے پیارے سین ہے جی۔ اے شے صحیح تازی بارش ہوئی ہوئی ہے نا، مزہ آیا۔ پھر مزہ آیا۔ اجے بھی تساں تکو، کل نے بارش ہوئی، 24 گھنٹے چ پھر پانی بگو بگ لگا۔ بگو بگ لگا جی، تازی بارش ہوئی ہے، بندہ میں نا اس ویلے اچھا اتھے۔ اس ویلے اے سلائیڈنگ کرے، کیا خیال ہے؟ رننا اچھا، پیدل اچھا ہے۔ ہاں، جس لے بھی اچھا، اچھا ہے۔ اچھا ہے۔ تساں تکو جیہڑی ہے، ہاسپٹل وچ اساں بوتلاں مارنے او فرنیل۔ فرنیل۔ ہاسپٹل ہی نہیں مارنے چاچا، گھراں چ بھی مارنے۔ گھراں چ کاٹی مارنے۔ اے دیکھو، مچھیاں نے پیتے اتنے اٹکنے پہ عثمان۔ عثمان ہی پوڑی نہ دیاں۔ مچھیاں بونے رہتا ہے۔ مچھیاں نہیں، ڈڈو ہے چاچا۔ میں مچھیاں نے پیتے نے۔ چھالاں ماری تے اپر آئی رہے۔ بس مچھی تکی نے میں۔ مچھی سی۔ میں اس دا ڈڈو سمجھا، میں کہ میں تکے۔ او تکو مچھی نے پیتے جیہڑے اٹکنے نا۔ کیا تو مچھی ہوسی، پر میں تو ڈڈو ہی بنائے سن۔ ہاں، مانجے ہیں، ڈڈو بنائی رہے اے کولوں جے تکا پتہ لگا جی۔ او مچھی آئی اپر۔ اے چھالاں ماری تے اپر آئی رہے۔ او مچھی آئی نے، او تو بہت گئی ہے، او تو۔ واقعی جی مچھی ہے جی، واقعی۔ ماشاءاللہ یقین ہے؟ ہاں، یقین آ ہی گیا۔ اتھا پھر کچھوے بھی ہوسن ہے۔ نہ کوئی آوی تے نہ اس پر جاوی۔ ادھر اے بہت ہی بڑا ڈیم ہے۔ او بڑی جمپ آ رہی ہے۔ اگے منصوبہ ساں لائی رہے ہیں، بجلی لاویں اتھا۔ اے بہت ہی گہرائی وچ ہے جگہ۔ اتھا عثمانی اساں آنے چھال مار، چیک کر کتنی ڈونگی جگہ ہے۔ اے گیا نے جی، اے گیا۔ نہ جانا، نہ جانا۔ میں سلپ وی رہیا اتھے۔ اے حالت ہے اس ری۔ واہ جی، جنگلی۔ مبارکاں، مبارکاں۔ مبارکاں۔ لکھ لکھ مبارکاں۔ چلیے یار، گیا چاچا گیا۔ او ہن گھنٹہ ریسٹ کرسی ہے۔ پلا تو اگے جناب آئی گیا میں، چلو تکنے ہاں کہ روڈ کتھا جے مکنا۔ اے ماشاءاللہ بنگلے بنی رہے جی، بائی پاس روڈ ہے اپر۔ پلا سو ساں پار چڑھے ہیں سرکھی والی سائیڈ، تے اتھے بنگلے بنی رہے۔ تے باقی ہے ماشاءاللہ ساں چیک کرو نا، ادھر بھی روڈ پار ایریا، ادھر بھی کار شار بنتے ہیں۔ اگے بس پکی روڈ ہے نا؟ ہاں پکی، ہن مین روڈا پر آئی گیا نا جناب۔ تکو اساں کتھوں نکلے ہیں تے کدھر بڑی ہے جناب، اے چک گراں وچ۔ واہ جی واہ۔ واہ۔ بس عثمان صاحب، اتنا تک بہت ہے۔ یہ گراں سا کیا گیا جی، کوٹھی ہے، ادھر نیچے ہے، بہت ہی خوبصورت۔ بڑی خوبصورت۔ اتھا جانا، باقی چلو ہے کہ بس پتہ لگی گیا کہ روڈ کہی جانی ہے۔ نیکسٹ ٹائم مڑساں تے پھر اس نی ویڈیو نہیں بناساں۔ بروٹیاں سو اساں واپس آئی گئے ہاں جی رٹے وچ، جتھوں اساں ویڈیو نا کندا سی سٹارٹ۔ سنتا سی کہ بروٹیاں بائی پاس روڈ بنی دی ہے، جیڑی سرکھی سوں چوڑے تک جاسی ہے۔ کافی زیادہ اس روڈا نا کم ہویا، 50% تا ہویا ہویا۔ باقی انہاں پر سلیب بنی ہے، لک بنی ہے، اس تو بعد روڈ مکمل ہے۔ کہ اج نی ساں ویڈیو تکی، اج کی نہ ساں انجوائے کیتی ہوسی۔ اگر اج نی ویڈیو دوران کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تو معاف کریا، تو بہت جلد ساں نی خدمت اک نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔